Oda di buha, na egi na ati da bata paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB hilu Anakalang. Da pa bata baca ya na pulung ni Mauri, mala de kata habai. O Mauri, yaga ma ba ma karadak ta hagamu. Lali dangu ya na paraha ma. Ma mawaika nya ka na makang ma, da mamukang ma ba ma dai tu tidu nya na harui na muruku. Tulu ga ma ka mapeku ita ya na kalua mu o Mauri, na madutu daki ma hada dona ga manyiam. Ya yala ga ma ba mabuhangu parangu ya na kaweralimu. Tulu ga ma ka mapeku panamat nya, ta buha pamodamu o Mauri. Amin. Oda di buha, na renungan na parangda ta rahna ya. Wal na ta buku renungan Wasiat na judul na Pakeri ya ka magalou. Na pulungu wal ong ta Mazmur bajar 51, mata katilungu, na mawina: Namu kiwa nyua o Mauri. Waingu pa ai panamu. Podahuha da pa jalagu, keri ya na aimu na mapaku. Oda di buha, ai kinya na ngera na na tau na maraha ya, na panamung ni Mauri. Na panewi ya na ngera na lumpa ba da kanap da wi mata. Garki ka na lalabur ya na panamung ni Mauri ta muruku. Na muruku na makalungu, na paraha na ta rahna ya. Ternyata ta kawungan na, lali binu haduka harui. U kanabu yala ta majala win. U pahalaku yala ya na pata na mahajorok. Taka Mauri lali kalung ati ya ta muruku win. Mauri da na yama maga, ta kana dada ga, ta padaungu na makalung. Ta nau yala na wengera ni Daud. Dautu na mdadi raja Israel, na papengu tau da. Ta kana kanabu yala. Na pengu, ta kana padoi yala ya na majarang. Ta Alkitab tuli mane ya na kurang ni Daud. Na huru na pata na na mda makalung. Ngera na bana deki ya ni umani Uria. Na padowi ya kana mati Uria win. Da taka mane na pukun dun. Mati ni Uria, deki na na ihi umani Batseba. Taka gara na na padowi ni Dautu na ita ya dun miu. Lewat Natan, ban panamu nya Mauri le Daud. Utu di na ram. Na aku ya na papadoi na. Na pataka nya le Mauri da doku da jala. Dautu na aku daba ya na hajoruk na. Na huru na na pata. Utli na manga. Na luru ati ta haga ni Mauri. Na kadingi pa ai panamu ni Mauri. Na penya bada makalung ya na pahabat padoi. Na rijungu ban patuki dangani Mauri. Oda di buha, Mauri lalu binu pa ai belaru panamu. Mauri na buhangu bana panamu. Malik duta taurara kapa karadak wiki de li Mauri. Ta aku ya na majala. Ta kata buhang yala bata leba ya na huru na pata na mda makalung. Ta riju bat padowi ya na makalung. Mauri duna na mukangu bana dada da ta mayal. Bana paki yala da ta paraman. Itoma de na wikung da, bana binu doku jala, na papahalaku da, na pata da, na mahajoroku, mai patuki danga i Mauri. Aku da we ta haga ni Mauri, kadingi ya, pa ai panamung ni Mauri. Amen. Mala de kata habai. O Mauri, ali binu pa ai belaru panamu au. Ba ma padowi na majarangu, taka dam kadenga ma gama. Mu manyera gama, mu panamu gama. Mu paita game na lara na makalung. Mera ni Dautu na mapadowi na mahajoroku. Taka mu wona kaloga ba na pahepa nya na huru na pata. Ka tanau yala ki manyiam. Ka mabuhangu pahepa nya na huru na pata manam da makalung. Ka mapanamat bali nya na pabuha modamu o Mauri. Amen. Oda di buha, di na onak na renungan na parangda ta rahna ya, namu ya kata subscribe, ta barit uli danga, uda da, mera ka na ka bata wewarnya na pulung ni Mauri.